Kasaekc ruina kasiamhmei bam. Revelation chapter 21 verse 21 kata zauc the, made of gold and precious stone. Kumna Romans chapter 3 verse 23 kata zauc the. Aniu guay hei meic guayna pap naimei ram the twna kumna hilou e. Kumna thailou zana katuang zay kuan khou ruina aniu ta gulou e. Hui kum phuan the na Isaiah 1 verse 18 kata kum e. Second Corinthians chapter 5 verse 17 kata, we are new creation and all things has gone. Hei tuang kata aniu ta tii kathatlou dat pi zaeng na, kathatmei panty hei lungc dat pi zaeng na, aniu hei tingkauh guang datmei chance khang Ravguangc ruina tiilou dat the twmei tuang hei kumna salam ni tuang the. Viewers tu guay ta sai ni ringna de re. Ravguangc zanc khou guay na suaihiamlou sw kan diu. Kumna Zhao Modikai, Zhao Modikai he. Pa twmei kachar khou evangelist na bai num khe mei. Tan kan thang tan ram pu he, tan lan ni pai ni nai tu ni. Kumna tei guay Zhao Modikai nang lat tuang ni tu na tei tuang ni. Hei ni khou ni, tan nau mei Ravguangc ta tu the. Kumna lau sw bam sini lu ku sw rui sw bam kumna, evangelism kumna, mainly focus swmei hei. Aniu learning ta ram hei tu ho, kumna, learning kumna, direct pari lo, kumna. Aniu kumna boring swmei na e, kumna. Objective lesson kumna, mei ta kumna, visualize kumna, sw ta, mei ta, gospel demonstration kumna, ke ke kumna, ani na how ta ni ke ke how kumna, sw ta, kumna, rollout kumna, rollout si kumna, nai kumna sa he, ro, ani ni pai na kumna he, ang kai na si ya de, ro kumna, kum tei sa khou na, karian bam khang ni, mani auto khou tuang Russian finance na, hei material pang hei kamei lou na, kumna guang ho, kumna guang ho, rin bam tuang lam khou kumna, kumna nai na bam khang ta, zan khou ni kumna, Gospel Salvation demonstration khou, mi tuang hei represent swna khou bui cho twna heaven, new heaven na represent swna. Tikau khou hei kumna mi kachaek kaput kana runa tikau hei kasiamhmei twna kachaek runa kasiamhmei mi tuang black runa represent swna bui cho twna. It represents sins na. Path ta represent sw the. Kumna, hei red na de re, hei na red na control na. Kumna, hei tuang red na represent swna the blood of Jesus Christ. Jisu Khrista na zay ta represent swna. Kumna, hei na represent swna, khang chiak chiak mei, khwan puk mei, gun ma, nang hei khwan ni, represent, khwan ni swna. Hei green ni na e, kum gan ka, nang hei khang chiak ni the, nang hei red na the, kumna ni tu represent swna. It's growing in Christ. Jisu Khrista nang ta tu zay khe the. Ma tei ho, aniu nang khou kum tu khe swna, mi tuang, kani soi ta mi hei, wordless illustration tu soi. Kumna, mei rui na kumna, aniu rin bam tu khe khou, learn bam tu present sw so, kumna, kasiamh sw na e. Ni hei tu kalang kalang pat mak khang e, kumna book swna kumna siam ni the ya. Mei khou hei nap khang the, ni tuang hei paper ni, hei black na silver ata kumna nap ni. Tan tuang ta kasiam dua he, kumna tei explain sw lam he. Kumna hei green, orange, sana heaven represent sw tuang he. Kumna heaven tingkauh hei payna gaymei bam. Kasaekmei na kasiamhmei bam, Ravguangc kazaekmei bam e, na kumna sa e, kumna Revelation chapter 21 verse 21 ka ta zat te, made of gold and precious stone twmei lam ta kumna payna gaymei tuang bam khou, Ravguangc bam kasaekmei tuang bam khou. Kumna tuang he, mi cho tiki aniu hei tuang bam khou Ravguangc rui na aniu ta tatmei ta kahawmei, mi thei Ravguangc rui na aniu ta guang kanmei ta kahaw tuang e, mi cho tiki aniu paap tatmei zaeng khou rui na, aniu paap tatmei zaeng khou rui na, aniu phuam ngam he, hei tuang tat thiak thiakmei gaymei tuang bam khou tei guang ngam mak khe. Kumna Romans chapter 3 verse 23 ka ta zau tw the. Aniu guay hei meic guayna paap naimei rui na the twna kumna hilou e. Kumlouna Isaiah chapter 64 verse 6 khou tei ni kumna salou e. Aniu hei, phuammei aniu tuang paap zaeng khou rui na aniu ta lou tu dat nuh makmei, aniu ta ganv para kanimei phuammei kummei di the twna kumna hilou e. Kumna aniu mansei guay hei kum phuam ti zaeng na tingkauh guang ngam mak khe, kum cho tiki tingkauh guang dat nuh khang Ravguangc rui na, Jisu Khrista rui na kazei kay lam na, aniu khang theilouna, ryanrana theilouna, katuang zay kuan khou rui na aniu ta gulou e twmei tuang ta hei, rahekmei rui na represent sw tuang e. Kumna First John chapter 1 verse 7 khou tei kumna pou e tw the. Jisu Khrista zay kuan khou rui na aniu ta khiu nthanlou e, Jisu Khrista zay rui na aniu ta khiu nthanlou e twna kum salou e. Kum tina aniu ta, aniu khang Jisu Khrista na kazei kay na khiu nthanloumei tang aniu hei, paap guay zingna bam khou rui na, tat thiak thiakmei tuang lwnlung khou tingkuat la dana aniu hei gut kum phuan the na Isaiah 1 verse 18 khou tei kumna hilou e. Kumna aniu hei gut kumna tingkuat la dat bi zaeng khou rui na, aniu hei Jisu Khrista khou kathatmei tuang panty, green, hilou e. Kathatmei tuang panty khou lungc dat lana aniu hei daic thauna Jisu Khrista khou daic thau bam the, kathatmei panty the twna Second Corinthians chapter 5 verse 17 khou ta, we are new creation and all things has gone. Hei tuang khou ta aniu ta tii kathatlou dat bi zaeng na, kathatmei panty hei lungc dat bi zaeng khou rui na, aniu hei tingkauh guang datmei chance khang Ravguangc rui na tiilou dat the twmei tuang hei kumna salou ni tuang the. Kum zaeng khou rui na aniu Jisu Khrista khou lwmlouna, Jisu Khrista khou, Jisu Khrista zay kuan khou rui na gulou kanmei guay, payna gaymei tuang kasaek kandih tingkauh kay khou Ravguangc le twna tingsaeng zaeng lungc chap ni the twmei ta kum salou ni tuang the. Zaeng khou na meic guayna Jisu Khrista ta lou lam na lungc gaylou khou, kumna thau kummei kage naimei aniu kailou nunc khang salvation tuang lam khou gan tau tak makmei khang interesting sw nuhmei tuang thiak khou, dinclou khang kum hei tuang example sinsw tho twmei ta kumna salou ni tuang e. Kumna zau Mordecai ta daic thun ku e, nang na hei tuang ganv gutna kasiamhlou mak ta daic thun ku the. Meic guayna rui na zau Mordecai khang zaulam guay like swna hoi, guay daic thun ku e, hei tuang suang guay guaymei tuang video ni kumna kasiamhlou ku ta bang e ne, subscribe sw, mei subscribe swlou pu o. Meic guayna khang Ravguangc rui na suaihiamloumei sw kan di ho. Amen. Amen. Amen.